Neriniartarfiutillit kiffartuussinermik inuussutissarsiuteqartut timersortarfiit katersortarfiillu siorna killilersuutit nutaat novembarimi eqqunneqarnerannit annaasatik pillugit tapiissutinik taarsigassarsinissamullu qinnuteqarsinnaalerput. Killilersuutinik nutaanik pilersitsisoqassatillugu ikiorsiissutinik aamma piareersimasoqartarnissaa sulisitsisuniit kissaatigineqarpoq. Tamanna isornartorsiungaatsiarpara, killilersuisoqalersillugumi ikiorsiissutit aamma piareersimatinneqartarnissaat sulisitsisuniit kissaatigaarput. Nunatta sineriaani anorersuarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu arlalinni killilersuutit nutaat oqartussanit siorna novembarimi atuutsinneqalermata inuit amerlanerpaamik 20 katersuussinnaatitaalerput. Suliffeqarfiit tamatumunnga eqqugaasut soorlu neriniartarfiutillit kingumoortumik ikiorsiissutinik maanna qinnuteqarsinnaanngorput. Ikiorsiissutinik qinnuteqartoqarsinnaalernera sulisitsisuniit iluarisimaarneqarpoq. Siusinnerusukkulli tamanna iliuuseqarfigineqarsimasinnaagaluartoq taakku aamma isumaqarput. Neriniartarfiutillit kiffartuussinermik inuussutissarsiuteqartut timersortarfiit katersortarfiillu siorna killilersuutit nutaat novembarimi eqqunneqarmata aningaasatigut annaasaqartut tapiissutinik ajornartoornermilu taarsigassarsinissamut qinnuteqarsinnaanngorput. Assersuutigalugu aaqqissuussat killilersuinerit pissutigalugit unitsinneqartariaqarsimappata. Taama aaqqiissuteqarneq ataatsimut isigalugu sulisitsisuniit iluarisimaarneqarpoq. Grønlands Erhverv har taget positivt imod, Pisut immikkuullarissut siorna novembarimi nalaanneqarmata ikiorsiissutit tulluartumik imaqartut matussusiimmata sulisitsisuniit tigulluartorujussuuagut. Ikiorsiissutit pisariaqartinneqarnerat Christian Keldsenip ima nassuiaatigaa. Den store udfordring var blandt andet, at man indførte restriktioner. Piffissap sivikitsup ingerlanerani killilersuutit atuutsinneqalernerat unammillernarnerpaavoq. Piffissap taamaalinerani neriniartarfiutillit julefrokostertoqarnissaanut aaqqissuussarpassuit ulapputigisarpaat. Aamma soorlu tusarnaartitsinerit aaqqissuussallu allat. Taakkulu piffissap sivikitsup ingerlanerani taamaatittariaqarsimavaat, taamaaliornerminnilu aningaasartuutitik matussusersinnaasimanagit. Illoqarfiit novembarimi decembarimilu killilersuiffigineqartut arlaqarput. Suliffeqarfiillu coronavirusip siaruatsaaliornerani oqartussanit killilersuutinik piffissani aalajangersimasuni eqqugaasut qinnuteqarsinnaapput. Soorlu suliffeqarfiit Nuummi, Qasigiannguani, Upernavimmi taassumalu nunaqarfiini qulingiluaasuni suliffeqarfiit. Taama aaqqiissuteqarneq naammaginarnersoq sulisitsisuniit nalileruminaatinneqarpoq. Det er svært at sige, om det er nok. Naammannersoq oqaatigiuminaappoq, naammavinnermi ajorput, suliffeqarfiuteqartummi aningaasartuutinik kisiisa matussuserniaannarlugit suliffeqarfiuteqarneq ajorpoq. Aningaasarsiorniarlutimmi sulisarput, aaqqissuussinermikkulli aningaasanik annaasaqartarput, soorunalimi aningaasartuutitik matussusersinnaalermassuk saammarsaataavoq. Killilersuutinik nutaanik pilersitsisoqassatillugu ikiorsiissutinik aamma piareersimasoqartariaqaraluartoq sulisitsisuniit kissaatiginartinneqarpoq. Det stiller jeg mig egentlig meget kritisk over for. Tamanna isornartorsiungaatsiarpara, killilersuisoqalersillugumi ikiorsiissutit aamma piareersimatinneqartarnissaat sulisitsisuniit kissaatigaarput. Suli killilersuisoqalinnginnerani missingersuummik peqareeraluarpoq, qaammatimmi marluk qaangiummata aatsaat ikiorsiissutit naammassineqarlutik saqqummiunneqarput, tamanna sivisuallaartoq isumaqarpugut. Ilaasortarpassuaqarpugummi qanoq iliuusissamik nalornisunik, taamaammat piffissap sivikinnerusinnaanera ujartorparput. Suliffeqarfinnut ikiorsiissutit nutaat Naalakkersuisut nittartagaanni nassaarineqarsinnaapput. Coronamut tunillatsissimanerluni nammineq misissuutit antigentestinik taaneqartartut kommuninut nassiussuunneqarnissaat Naalakkersuisut neriorsuutiginikuuaat. 700-llu sinneqalaartut Qeqqata Kommuniata tigusimavai. Coronavirusimik tunillatsittut piffissami kingullermi amerlasoorujussuanngormata Naalakkersuisut kommunillu sapaatip akunnerata matuma siuliani isumaqatigiissutigaat nammineerluni misissuinissamut atortussat antigen-testinik taaneqartartut kommuninut nassiunneqassasut. Tikinnikuupput 725. Naalakkersuisut kommunillu isumaqatigiissutigisimavaat innuttaasut sanngiinnerusut misissuisarnermi salliutinneqassasut, borgmesterilli kissaateqarsimapput pingaarnersiuineq nammineq aalajangissagitsik. Taavalu taakkua sulisutsinnut paarsisussanut, utoqqaat illuanut, angerlarsimaffimmut ikiortinut taavalu meeqqerivinnut sulisunut taakku siammarternikuupput. Kommunip pingaarnersiuinermini sullissiviit ingerlaavartuarnissaat qulakkeerniarneqarsimasoq atugarissaarnermut pisortaaneq oqarpoq. 765 amerlannginnamik suliffeqarfigigatta 1300 sulisulik taamaammat pingaarnersioqqaarnikuuvugut immikkullu aamma iniminniinikuulluta peqarniassagatta sulisut tamakkerlugit testertuarsinnaanissaat pissutigalugu. Antigen-testerutit kommuninut siammarneqartussat 300.000-iussasut nalunaarutigineqarnikuuvoq. Kommuni assi ataasiakkaamut qassiussanersoq suli tigusaqarnikuunngilagut aamma taakku utaqqiallarpagut. Taakku kisianni utaqqiinnarnerit sulisutsinnut aamma illersuiniarluta immikkut pisinikuuvugut 6000-inut sulisutsinnut atugassianik taakkua Qeqqata Kommunia pisivoq. Siusinnerusukkut Naalakkersuisuniit oqaatigineqaraluarpoq nammineq misissuutinik akeqanngitsumik innuttaasut akissaatikinnerusut tuniorarneqarnissaannut kommunit isumaginnittuussasut, tamannali inatsisitigut tunuliaqutissaqanngimmat kommuninit isumagineqarsinnaanngitsoq kommuniniit oqaatigineqarluni. Nikki Berthelsenillu tassunga tunngasoq suli paasisaqarfiginnginnerarpaa. Kommuni tusagaqarnikuunngilaq toqqaannartumik, tusagassiuutitigut aamma tusagaqaannarnikuuvoq, massakkut utaqqiallaannarpugut qanoq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit taakkua kikkuussanersut, suussanersut kommuninut isumaqatigiissuteqarniarnersut aamma utaqqiinnarpagut. Coronartut amerlanerat pissutigalugu innuttaasut qanimut takunngikkaluarlugit kommunip sullissinera aamma periarfissaajuaannartinniarlugu sulillutik atugarissaarnermut pisortaaneq oqarpoq. Sullissineq allatut inissikkallarparput, inuttaat naapinngikkaluarlugu telefonikkut, Skypekkulluunniit, Teamsikkulluunniit naapittalernikuuvoq innuttaasut. Taavalu nutaarsiassanaatsut coronamut aamma tunngassuteqartut saqqummiutissavagut. Paamiuni coronamut killilersuutit ullumi pingasunngornermi ullaakkut nalunaaqutaq arfinernut atuutilerput. Taamaalilluni Paamiuni 12-inik sinnerlugilluunniit ukiullit coronapassimik takutitseqqaartarnissaat piumasaqaataalerpoq, soorlu neriniartarfinni, timersortarfimmi, bibliotekimi imerniartarfimmilu. Paamiuni kikkunni tamanit iserfigineqarsinnaasuni, soorlu pisiniarfinni, 12 qaangerlugit ukiullit qanermut assiaquteqarnissaat aamma piumasaqaataalerpoq. Taavalu tamanit ornigarneqarsinnaasuni isersimasinnaasut amerlanerpaaffissalerneqarput. Tassa imaappoq qatserisartut amerlanerpaaffiusinnaasutut akuerisaasa affaannaat isertinneqarsinnaatitaalerput. Nunatsinni coronavirusimik tunillanneqarsimasut PCR-imik uppernarsarneqartut nutaat 445 nalunaarsorneqarput. Taama nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allapput. PCR-imilli misissortissinnaasut ikilisinneqarnikuummata coronartut amerlanerupput. Coronavirusimimmi tunillanneqarsimasut ilaannai PCR-imik misissortinnissamut neqeroorfigineqartarput. Nuna tamakkerlugu tunillanneqarsimasutut nalunaarsorneqartut maanna 9014-iulerput. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata inatsisinngortinnissaa Namminersorlutik Oqartussanut akisussaqaaq. Tamatuminngalu suliaqartussanik ilinniarsimasunik amerlanerusunik atorfinitsitsinermik pisariaqartitsisoqassalluni. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Paneeraq Olsen Demokraatineersumut Anne Wangenheimimut akissummini taama naqissusiivoq. Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata nunatsinni atuutilernissaa siunertaralugu periusissiatut pilersaarusiaq qaqugu saqqummiunneqassanersoq Anne Wangenheimip apeqqutigaa. Naalakkersuisummi Inatsisartunit 2015-imi ukiakkut taamaaliornissamik piumaffigineqarput. Periusissiamillu suliaqarnissaq pisariusoq meeqqanut naalakkersuisoq Paneeraq Olsen naqissusiivoq. Meeqqammi illersorneqarnissaat pillugu piginnaatitaaffiit assigiinngitsut amerlasuut isumaqatigiissummiipput. Taamaammat aalajangernerup aningaasatigut allaffissornikkullu kingunissai pillugit naalakkersuisut immikkut ilisimasalinnik misissuisitsipput. Periusissiatut pilersaarusiassap piviusunngortinneqarnissaata qanoq akeqarnissaa suli nalunartoq naalakkersuisoq allappoq. Misissuinerilli takutippaat nunani allani misilittakkat missingersuinermut atorneqarsinnaasut. Finnmarkimi Norgemi pisimanerattut Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata nunatsinni atuutilernissaanut ukiumut 300 millionit koruunit amigaataassasut naatsorsuutigineqarsinnaasut naalakkersuisoq allappoq. Ataatsimut isigalugu akiligassat millioninik pingasunik kisitsisitalinnik amerlinissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Tamatuma saniatigut sulisut tassunga tunngasumik suliaqartussat amerlanerulissapput. Taakkulu amerlassusissaat oqaatigiuminaappoq. Ullumikkullu tamakkuninnga suliaqartunik pikkorissunik sulisussarsiorneq ajornakusooreerpoq. Pingaartumik nunaqarfinni illoqarfinnilu inukinnerusuni. Paneeraq Olsenip oqarnera naapertorlugu naalakkersuisut naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata nunatsinni atuutilernissaanut pilersaarummik Inatsisartut ukioq manna ukiaanerani ataatsimiinneranni saqqummiussissallutik pilersaaruteqarput. Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeriat Antony Blinken Ukrainemut ullumi tikippoq. Hello, nice to meet you. Ruslandimmi Ukrainemut saassussisinnaanera ernummatigaa. Rusland Ukrainep killeqarfiata eqqaani sakkutooqarnikkut annertusaavoq. Killeqarfiup eqqaani sakkutuut 100.000-it inissisimallutik. Piffissallu sivikitsup ingerlanerani amerlineqarsinnaaneranik pilersaarutit russit piareeqqatikkaat ilisimatinneqarsimalluni Blinken nassuiaavoq. So the president asked me to underscore once again our commitment to Ukraine's territorial integrity, to its sovereignty. Russit præsidentiata Vladimir Putinip piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu Ukrainemut saassussinissamik peqqusisinnaaneranik tamanna takussutissiisoq Blinken isumaqarpoq. Blinken neriuppoq Rusland aallartitatigut iliuuseqassasoq. Taassuma Ruslandip nunanut allanut ministeriat Sergej Lavrov sapaatip akunnerata uuma ingerlanerani ataatsimeeqatigileruniuk. Aallartitatigut eqqissisimasumik ingerlanneqarnissaa neriuutigisorujussuuara. Kisianni tassa naggataatigut præsident Putin aalajangiisuujumaarpoq, Blinken oqarpoq. Ruslandimi sakkutuut qaammatini kingullerni Ukrainep killeqarfianiilerput. Ruslandili sakkutuulersorluni Ukrainemut tiguaajartornissamut pilersaaruteqanngitsoq saassussisoqarnavianngitsorlu Ruslandip USA-mi aallartitaata Facebookikkut nalunaarutigaa. Mr. Speaker, first he said there were no parties. Then the video landed. Tuluit Nunaanni ministeriuneq Boris Johnson, Tuluit Inatsisartoqarfiani tassa Underhusimi ullumi apeqqarissaarfigineqarami coronamut killilersuutit sukannersut atuutsinneqarnerini festertarsimanera pillugu appisaluunneqarpoq tunuarnissaalu piumasarineqarluni. Boris Johnson Downing Streetimi ministeriunerup najugaqarfiani arlaleriarluni festertitsinerata kingorna taama pisoqarpoq. Illuatungiliuttut partiiat Labour Johnsonip taamatut festertitsisarnerata kingunerisaanik tunuarnissaanik sivitsortumik piumasaqarput. Johnsonip festertitsisimanini pillugu arlaleriarluni utoqqatserpoq. Boris Johnson siorna maajip qaammataani najugaqarfigisap silataani sukannersumi coronami killilersuisoqarnerani nuannaartunut ilaasimanini pillugu marlunngornermi aamma utoqqatserpoq. Nunatta sineriaani anorersuarnera pingaartumik Sisimiut Paamiullu akornanni ippassaq unnukkaa aallartittoq ulussaarsuartut sakkortutigivoq. Anorersuarneranilu qujanartumik ajutoortoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit oqaatigaat. Kimmut sineriammi anorersuarnera sekundimut 40 meterinit sakkortussuseqarpoq. Nuummi bussit ullaaq manna uninngapput ualimullu ingerlaaqqilerlutik. Umiatsiat ilai ajutoorsimapput kivisimallutik. Ilaatigut aamma aqqusinermi qulliit uppinngikkunik uninnissamut nalunaarsuutit kaanngarsimapput. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi angajoqqaat meeqqaminnik atuarfinnit meeqqerivimmiillu angerlarsimatitsisinnaasut angerlarsimaannarnissaannik ippassarli kaammattuutigaat. Atuarfiit meeqqeriviillu angajoqqaat sulisariaqartut meeraasa paarineqarsinnaanissaat pissutigalugu tamarmi ammapput. Atuarfiilli nittartakkatigut atuartitsinermik ullumikkut aaqqissuussinngikkunik meeqqat angerlarsimaffimminni suliassaannik angerlaassititsipput. Silarlukkaluartoq ajutoornernik immikkut ittunik Kalaallit Nunaanni Politiinut nalunaarutiginnittoqarsimanngilaq. Umiatsiallu kivisimasut aamma nalunaarutigineqarsimanngillat. Immikkut suliaqanngilagut maani politiinut. Unnuaq eqqissisimasorujussuuvoq soorunami tassami anorit malugisinnaasarput, taava ullaap tungaa aamma tassami anorlinngatsiarami aamma Nuummi, kisianni malugisaqanngilagut imatut politiinut suliassaanut tunngatillugu. Maani kaammattuilaarsinnaavugut assersuut umiatsiaqaraanni maani alakkartilaarlugu alakkartissimanngikkaanni. Nunatta kitaani Avannaata kitaanilu aqagu issileqqissaaq. Sisimiunit, Nuummit, Kangerlussuarmit Paamiuniillu ullumikkut timmisartuussinissat taamaatinneqartut Air Greenlandip paasissutissiissutigaa. Aqagu sumiiffigisanni sila qanuissanersoq DMI-mit silassamik ilimasaarut saqqummiunneqarpat paasisinnaavat. Pikki Reimarip 2003-mi aallakaatitassiaa Sungiusarfik Sannavik tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasoqeqqanut aamma aallakaatinneqassaaq. Aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.